Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robbie Amain, ala fodewooko na neti. Wiki. Arkiman, leti enke fa u sabi, da den yuu ya, den dei ya, da u de anga yu anga i programa di wi e kai Wiki. Wi e sende wan odi gi ala den gaaman fu den libaliba, ede kabiten, basiya, foluku, yonku anga gaandi. Ala den sama di lasi wan sama fu den, wi e kee pina ala te go doo. Na Gaan Dyuma di a nái kaba. Den sama di siki, wi e kai Gadu, begi gi ala den bun yeepi, fu den kon opo, kon wooko anga wi enke fa den be gwenti. Arkiman, te wi kon ya, da na leli u e leli o. A leti enke fa u sabi, a san u leli u e kon taki baka, en san u sabi. Arkiman, den laatste ten, sama di de a doose e wani booko toow. Den sama toow ya, ma den de a doose. Arkiman, a wet e taki, a wan fu den, efu ala sama, tu sama de a doose, ala a uman anga man de a doose, ne den wani booko toow, wan fu den mu kon a Saanan ya fu kon dini a verzoek in. I si, a verzoeker, i sabi, a eiser, a mu kon a Saanan ya fu kon du a verzoek. Efu ala den tu de a buitenland, efu wan de a Saanan ya, ma a wani booko a toow, da na di de a Saanan ya mu du a verzoek. I e go a afkati, da i e meke wan verzoekschrift gi i, da i tyai en go a rechter. Ma sama no man du en gi yu, yu abi fu kon ya. A wet e taki in persoon i mu dini a vordering in. Anders niks. Efu i dini en, ne i gwe, dati a taa sani, da i kan vertegenwoordig sama. Ma efu yu á dini en ete, ne ala u tu de a doose. Aluwasi wan sama di de ya, yu de a doose, wan fu den sama de ya, ma disi di de ya á wani medewerking fu go dini en, a á wani booko a toow. A no wani go dini en taki hei. Da i abi bigi problem. Ma efu a de ya tu, ne a wani, ne wan fu den de ya, da na wan fu den e go dini en. Ala den tu man wani booko a toow. Da wi e go dini en, a wan di de a Saanan ya e go dini en. Ma ala u di fu na doose u de, ma u wani booko a toow, ala u tu wani, da na wan fu u mu kon ya fu kon dini en fu booko a toow. A so a de. Arkiman, mi wani taki anga u tu, ete wan sani mi wani taigi wi. Son sama e taki, mi á wani booko a toow, mi á wani booko a toow de. Aluwasi yu á wani booko a toow, ma a sama di yu anga en de toow wani booko a toow, a o booko. Omdat a wet e taki, i no dwengi fu de ini wan gemeenschap di yu á wani. Wan libi di i no wani, i no dwengi fu de a ini. Dus i abi a ruimte fu komoto a ini. I si? Dus aluwasi a taa partij no wani booko a toow, ma yu wani, wan fu den wani, a toow e booko. En san e pasa tu, i no mu denki taki efu yu anga a frow toow in gemeenschap van goederen, ne yu á wani en moo, da yu opo wan mamanten da i taki gwe. A sani nái wooko so. Gwe, mi á wani i moo. Poti ala en sani a doo, taki a mu gwe, nei. A sani nái wooko so, yee brada, a nái wooko so, yee sisa. U abi fu go a rechter, te a toow booko, da u á kaba ete. Da ala den gudu di u abi o paati. A daarom meke te u e toow, u mu sabi san na a betekenis fu toow. Omdat, arkiman, na mi e taigi yu, a ná mi sani mi e taki, mi be taki en kaba. I mu sabi wan sama fosi i go toow anga en. Son leisi yu o go toow, da i kisi bigi verrassing. I abi sama di e go toow, den toow sani, te den go, a man no man du niks. Ma a á be sabi. En i no meke sama dwengi i fu toow, efu i wani toow, da i toow. Arkiman, san u abi fu taki tu, a leti enke san a wiki di be pasa mi be taki en kaba. U nái begrijp bepaalde sani, kande u ái wani begrijp. Ma a sani fu busikondee tradisi di u abi, u á mu meke sipowtu anga en. Arkiman, fosi i be go teke wan man, ofu i de anga wan man, mi e si kaa taki, a e pasa vaak, taki taa sisa e de anga wan man, a nái wani a taa sisa sabi, a nái wani famii sabi. Arkiman, da te i de anga a man de, ofu yu á de anga en moo, alwasi i de anga en ete, ne famii go teke, i sisa go teke a seefi man de, da yu o taki i sisa teke a man fi i, ofu i baala teke i uman. Ma nei, u nái wani sabi, u e du tumisi kibii sani. U nái wani sabi moo taki mi de anga, goontapu mu sabi, alwasi ala sama á sabi, ma koosube famii fi yu, den mu sabi taki i de anga sowan man. Den mu sabi taki i anga sowan man e waka, anders yu o kai sama ogii nen. Omdat ai pasa kaa, son leisi mma anga pikin e go na a wan man. Den á sabi. Dus mi e begi u baa, u á kibii en moo. Te a de so taki i de anga wan man, meke i famii sabi, meke den koosube sama fi i sabi, da problem ná o de. Arkiman, da san i luku nownow, da bijna i á man taki anga pikinnengee moo. I á man kweki pikin moo. Wan sani e pasa nownow, te i taki anga a pikin, da ai go diingi sani. Te i taki anga en, da na sani ai go diingi. Arkiman, da u e akisi useefi taki fa u e kweki pikin, fu u sa kweki u pikin moo. Nee, a wan bigi problem u abi anga a sani dati. Dati meke u e begi Gadu, fu Gadu yeepi wi. Arkiman, den dei di pasa dya, da yu e yee, arkiman, ná wan sama mu taigi i taki a betee, ná wan uman ofu wan man mu kon taigi i taki a betee moo a taa uman. Mi e taki en namo. Du fi yu, a di sama á sabi en. Mi á taki den uman di nái du. Ma somen, wan gaanse fu u de ya, e lon e bali ya, te wan uman meke wan mistake ofu wan man meke wan mistake, u teke poti a Facebook. A di fu u á du ete, kande u ogii moo a sani de. Da mi e denki, a ini a Beibel, di den be tyai a huru go a Jesesi, Jesesi be e bendi sikiifi. Den taki: Gadu, u tyai wan sama kon a yu, Jesesi, san u mu du anga a uman ya? Gadu taki: A fosi wan, di u bigin a na a fosi wan te na a lasiti wan. A sama di ná a sondu, da u bigin iti wan siton naki a frow ya. Di Jesesi daai luku, ala suwii suwii, ala den gwe. Omdat den be sabi taki den á betee moo a uman ya. Arkiman, da na a dei fu tide, da yu e si taki uman sama seefi e booko uman sama. Uman sama e teke a nowtu fu a taa uman sama e meke grap. Na Facebook, na dati, na disi. Arkiman, te wan sani pasa anga wan uman sama, da u mu luku saide, u á sabi san na a problem. Arkiman, u no sabi san na a problem san miti en. Da na a seefi sani de, bun uman no de. Bo, a kan, mi á taki so. Ma somen uman e du sani ya, somen manengee e du. Te yu á sabi du fi yu uman, te yu á yee du fi yu uman ete, da yu e teke du fu a taa sama, da yu e poti a sipowtu, yu e meke anga sama nowtu u e poolo. Arkiman, mi kan taigi yu wan sani tide, u kan biibi mi. U kan biibi mi, a sani di mi o taki ya. Fosi pe a be de so, a benelanti meke a grap ya. I meke a grap ya, i man waka anga wan uman, da i komoto taki yu o go feti anga a uman de. Den taa sama e kon, da den kon feti anga a man fi i tu. Bika i toobi den tu. A man di yu anga en waka, den e kon fon a man de tu. A man di yu anga en waka, den e kon fon en tu. Bika i go ligei tu, en denseefi e kon ligei anga a man de. A so a be de a benelanti. Tide a á de moo. Arkiman, ma u mu e luku san na a problem. U mu kai useefi, da u luku san kan de a problem. Arkiman, a problem, u nái dini Gadu, a sama u e dini. Te u e go a keliki, da u e dini sama. En solanga i dini sama, solanga na a pastor yu e dini, te a pastor, san a o taki yu o du en. Arkiman, na pastor yu e dini, toowe te i be e dini Gadu, da somen sani o pasa. Arkiman, u mu e luku fa u e wei go na a keliki. Arkiman, u e wei te u de kpankan, ala sama, ala u sikin den e si, da u e taampu a fesi e dansi, e booko gwaw, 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 e booko go. A pastor na libisama. Ala sonde ai si a sani de. Ala sonde ai si wi sikin, fa i sikin bow. Ala sonde u e dansi te u e dongo gogo. U o gi pastor ogii nen. U o gi sama ogii nen. Wei sani, tempo poti ban ban ban. U nái wei netjes go na a keliki enke fa u be e wei fosi moo. A sani a split fu u de te, bijna fi i bendi even, yu e si ala, yu e si i tabaka. Efu i bendi even, yu e si i blaka tetei. Arkiman, meke u sabi fa u e tyai useefi go a ini a keliki. Meke u sabi fa u, en u mu sabi tu, mi e taigi u taki na Gadu yu e go dini, ná sama yu e go dini. Sama, omdat i mu man leisi a ini a Beibel san a Beibel taki. Jeses seefi be e suku fu verleiden. Gadu taki te i luku efu a ain fi yu o tyai go a zonu, puu en, toku en. A nái bedoel taki lei, ma na fa a be e soi taki fa iseefi a libisama. A broeder, a pastor, na buulu a abi. Na buulu a abi. Kowel pii, neti pii, yu anga pastor wawan. Efu i mu fende wan uman anga, ala i libi mu de a pastor ana. Neti mi e taigi u taki a bun weiki, a dansi di u e dansi a ini a keliki. A den sama de seefi e luku, na libisama, na buulu den abi. Meke u sabi fa u e tyai useefi. Meke u sabi fa u e tyai useefi, alikiman. Meke u luku fa u e, en tide na a dei yu e luku fa u e wei koosi baa. Alikiman, yu e luku fositen wan beeman, beina yu á be e sabi taki a beeman. Nownow den e wei a sani, sinpa den bee tyun tyun tyun, alwasi a faya wei, tyun tyun tyun, dati a nati te a sani a sweti, da ala a sama forom yu e si, ala a bee yu e si, ala sani fi yu e si, bee tyun tyun tyun, wan e kibii bee moo. Meke u luku efu den sani ya u e tyai useefi bun. Alikiman, te i luku tu, te i taki anga wan pikinnengee, wan man, ku solanga i taki anga en a go teke sani di. Alikiman, fosi nanga a sein den be e diingi e kii denseefi. Den man luku, den si taki a sein ya u o kon verdun en. Alikiman, efu mi be de aan de macht, efu mi be abi a taki, mi be o stop seli Gramoxone bepaalde deesi. Buitenland, ala i ná a vergunning, san na i ná abi vergunning fu go bai a sani de. Yu e lon go bai en gewoon. Alikiman, da u mu luku, da u akisi useefi taki efu na disi. Efu u no mu suku wan taa fasi. Alikiman, da mi e daai kon tide baka, noiti mi o feegete fu taki. Alikiman, a sikoo. Alikiman, a sikoo á bigin a binnenland ete. U sabi san na a probleem di a sikoo abi, di Saanan sikoo abi. Da mi e yee den e holi congres. Alikiman, u ná e ferstan, di mi be e kon a radio, di te mi e meke den programa, di mi be e taigi u taki scenario u o miti, u á e biibi. U e si den scenario kaba tu. Alikiman, a moo belangrijk sani fu puu iseefi a pina na onderwijs. A moo belangrijk sani fu puu iseefi na leli sikoo bangi. Alikiman, ma moni no de, ma u e fee. U e fee enke u law, u e siki a u ede. Nownow den beleidsmaker, den bigiman fu a kondee ya nownow, na ondoo buuku den e kon kenki, da den gwe. Ma moni no de fu pai sikoo a binnenland. Moni no de fu meke sikoo opo daai a binnenland. Alikiman, u fu u ná e ferstan taki na klari den e klari anga u. Sikoo e de a Nickerie toch. Ala den taa peesi sikoo de toch. Meke wan dei sikoo no de a Nickerie, da yu o si. Meke wan dei wan probleem de a Nickerie, da yu o si. Da u, te u luku, da u ná e ferstan ete. U ná e ferstan ete taki na gi den man ya gi u mankei. Alikiman, a moo belangrijk sani fu kweki puu pina na sikoo. A moo belangrijk sani fu i sabi omen koni pikin de a ini a binnenland ete, den no man kisi sikoo. I sikoo ná e bigin, dadelijk na wan mun, tu mun kaba sikoo á bigin a binnenland ete. Da yu o kon lon ini rommel taki yu e holi sortu, fa den e kai den koni, geweldig sani de fu meke moni. Fu na seminar, seminar, den sani de. U sabi san na a probleem fu a sikoo kaba? U sabi taki wataa no de, dus a na seminar u mu holi fu sabi taki wataa á de? U sabi taki u nái pai den plein, den boto sama di mu tyai den sani de, na seminar u mu kon holi fu sabi taki na dati na a probleem? Da u e naki, den e naki u anga siton, da den e soi u kokodoti. Fu wai fusutan, den e naki u, dati wani taki den e du anga u, ma u nái si, da den e kon piiti fi en anga u. Alikiman, san i mu sabi, u mu taki en taki onderwijs, alikiman. I ná a fu gi wan taa sama sani, ma onderwijs anga gezondheid, onderwijs anga gusontu a fesi, ma fu u no go leli, a leti fa mi be taki kaba, da u o ipi, ma u ná a kwaliteit. En na dati den man e suku fu du anga u. A dati den e proberi fu du anga u. I si? Da dati den e proberi fu du anga unu, taki a sikoo den e vernietig, opzettelijk den e vernietig a sikoo. Want efu den kisi leli, yu o kisi ferstan. Fi i kisi leli, yu o sabi. Fi i kisi leli, den ná te i opo ana fosi da den gi i. Binnenland toch, kande den pikin fu bun, wi o kon koni, busikondee sama, u opo u ain. U opo u ain, meke u luku san e pasa nownow, san na a probleem. San na a probleem meke u sikoo no man bigin a binnenland? Na moni, mi á denki a moni, bika u lai moni. U lai moni. U abi moni fu du sani, u abi moni fu vernietig, u abi moni fu du disi, u abi moni fu du taa sani. U abi moni fu poti fu, ma u ná abi moni fu meke sikoo a binnenland. Fu meke sikoo daai. Busikondee, u denki useefi. Alikiman, fa i de ya, ne wan sama o gi i wan pikin fu kweki, vooral fu na i famii, fu na i sisa pikin. Alikiman, i mu voorzichtig. I mu voorzichtig san i e du. Omdat a pikin de, te i kweki en, fu na wan uman pikin vooral, te i kweki en te a kon bigi, te a á wani tan moo. Te a no wani tan moo, direct i man e tyai uman fasi ne en. Direct a man fi i e tyai uman fasi ne en, direct i e pina en. Direct, echt waar, a man fi i o si enke uman. Somen sani e pasa, mi á e siteegi wan tu fu den, ma moo gaanse, te a pikin á wani tan moo, na dati yo yee. Omdat efu wan sama tyai wan pikin kon gi i fi i kiya, i mu sabi taki a dati o miti yu. I mu sabi taki dati kan miti yu, dus i mu de voorbereid. I mu sabi taki na wan koki i e koki, na wan kansi i e teke. A wan kansi i e teke, en efu yu á luku bun, a sa poli yu anga i gezin. Ai poli yu libi. Arkiman, bika somen wan fu u yu o biibi. Yu o biibi. Da a man fi i de o gwe fika yu, ofu a libi de o poli. En son leisi mi si kaba anga mi ain pe a man de go du sani anga enseefi, later a kon tyai kunu. Bika a man á man holi en moo. Mi á taki yu á mu teke. Fa mi de ya, mi á o du en. Mi á taki yu á mu teke sama pikin kweki, mi á taki dati. Ma te yu o teke wan sama pikin fu kweki, vooral famii, i mu sabi taki na koki i koki. I mu sabi taki wan dei a kan go fout. I mu sabi taki wan dei, efu yu á luku bun, i libi sa poli. A dati mi e taigi i. Omdat a ini a libi ya, yu o denki yu á mu wani yeepi sama tumisi. Son leisi yu o denki taki a sama yu e yeepi, da na i libi yu e poli. Son leisi yu o denki taki a sama i wani yeepi, da na i fernitiki, i wani fernitiki i libi. Daarom meke efu a mogelijkheid de, suku wan internaat poli en, suku en, poti gi en. Efu na wan boi tu, ne yu abi meisje de, efu yu á luku bun, a den meisje fi yu a o tyai uman fasi. A den meisje fi yu a o kon tyai uman fasi. Yu á mu fu beisi vertrouw sama anga i pikin. Yu á mu vertrouw sama tumisi anga i uman pikin, anga i manengee, ná uman pikin wawan, anga i pikin. Want son leisi problemi e kon miti yu. Problemi, sani e kon miti yu, pe yu o taki: hei, mi á be denki so. Dus a hii yeepi di i be wani yeepi, a kon toon wan problem gi yu. En mi e taigi yu nomo taki fa i de ya, aluwasi sowtu sama kon a yu osu, aluwasi sowtu famii kon a yu osu, i no kan go puu yu pikin a bedi poti en. Suku wan taa fasi gi en meke a siibi. Ma i pikin di de ne en bedi fu puu, vooral poti a doti, da i poti den sama de na a bedi, a wan problem. Yu á mu du en. I no mu du en, suku wan peesi gi den fu den siibi. I si, efu na taa bedi wi e kenki, mi á taki, ma fu puu yu pikin a bedi, poti a doti gi taa sama fu siibi, baala o, sisa o, ná du en yee. Arkiman, te u kon ya, ná sabi u sabi moo sama. Ma na den ervaring di u abi. Arkiman, fa i de ya, a á mu de taki na yu fosi mu si wan sani. Arkiman, efu i si wan libi, efu i si i baala, i baala anga en uman e libi bun, ne i si i baala wan fasi ofu i fa, ná go teke a taki de go taigi i sisa. Ofu go taigi i baala. Arkiman, fi i si i baala uman e waka wan fasi, kai en da i bali. Kai en da i bali, taki a sani di yu e du de, yu á e du bun, i mu luku fa a libi e libi. Arkiman, no wan sama a ini libi ya betee moo wan taawan. Arkiman, ná wan sama ya volmaakt. Efu i de anga wan man fi yu, a daarom meke ala dei mi e si a mi wroko anga mi wooko. Te wan uman kon a mi taki a wani booko toow, da mi o akisi en taki a man e fon yu, ai solugu yu, ai fernitiki yu, ai beleidiki yu, nono. Fu saide i wani paati anga a man fi yu? A man fu mi waka. Arkiman, ofu ai libi, a abi wan fasi. Arkiman, mi di sidon ya kan taigi i taki tu switi no de ini wan apaa. A wan di yu e si de, wan libisama no kan de 100%. A o abi wan fowtu namo. Da yu o denki di a doose abi moo ten gi yu. Arkiman, wanlo sani di a man ná a ten gi mi. Arkiman, a ten fu a goontapu ya, ne wan boi e hosel. Efu na gowtu busi, efu na san ai du, ai hosel. A no man abi so furu ten gi yu, bika beele mu kon tapu tafra. Da yu o taki a ná a ten gi yu. Da i komoto, da i gwe. Arkiman, a man di de ape di wani yu, alwasi ai go teke wan mun verlof, ala dei, da a o pee enke fa a lobi yu, a o pee enke fa a abi ten gi yu. Da te a fende pusi en kaba, wan leisi, tu leisi, te pusi a si, pusi en te a kon fuufe, dan pas yu o si den nangaa fu a man de. Dan pas yu o si den. Omdat a man di yu anga en de omen yali de kaba, i sabi en libi. I sabi fa a tan. Ma da vrienden no kon leli i taki fika yu, disi anga dati o, a nái du disi gi yu o, unku de, a bai, terwijl i stabiel. Terwijl i abi wan osu e lei, i abi wan boko wagi e lei. Alwasi san i abi, a man de omen ten a pina anga yu. Ma a dyoni boi di yu o si de, pe ten gi i poti o de te a sumee switi, fa ai pee enke fa a abi ten gi yu, go teke en verlof, ala dei yu e si en. Te a fende pusi en kaba, dan pas yu o si san na en. Dus mi á taigi yu taki yu á mu fika a libi de, ma fosi i du en, wegi en fosi. Omdat libisama, alwasi fa yu e si fa a moi, alwasi fa a tan, a abi wan du. A libi di wi e si taa sama e libi 30 yali, 40 yali. Ná taki ala sani na smooth. Na wegi den e wegi den tu manii kon. Arkiman, tu manii di kon miti. Luku, den no tu sani. Ala ten fowtu o de. Ala ten wan pikin sani ná o go bun enke fa a wani. Ma fu opo gbugbuu, a dati o meke fu man di i gwe fika man, ofu man di i gwe fika uman, wi e begi. Dati o meke te yu o go taki wan sama taki, i mu sabi fa yu o taki en. Wan libi di i no man seeka, no go poli en. Omdat te a sama de libi poli, ne wan sani go pasa anga en later, yu o abi kunu fi en. Somen kunu wi e abi ya, u denki na sama wi e kii, ma na u mofu e meke kunu, na u du e meke kunu, na u tan e meke kunu. Dus mi e begi wi. Mi e begi wi, baala lon papa papa, mi si wan taawan. A o pee anda gi i. A o koli lobi gi i. I si? A o poti biibi gi i. Luku fa, ai, o disi ya mi á be e si en na a man, noiti mi, a o tyai go nyan switi nyanyan. Noiti mi á be e si en na a man fu mi, o disi ya abi ten gi mi. Te a fende san a wani kaba, da a o fiingi i. Da den vrienden fi i di be e taki taki fa den abi ten, fa somen uman e kon ya, a lei, a gafa ai gafa ya, i abi, mi sabi uman, noiti a man e solugu en, nanga bon ai go teke sani, da a taki na a man bai en. A bai wan, teke moni bai, poti kasi moni bai wan bankstel, o na a man fu mi bai en. Omdat a yee den taawan e gafa fa den man e solugu den, da enseefi wani, a lei ai lei. A lei ai lei, kande a man fi en de lesi enke pusi. Ma na fu tan di den taawan e taki, enseefi wani taki tu. Somen uman sama ya, ne en bai wagi gi a man, da a taki na a man bai a wagi. Terwijl a kasi moni a poti. Na pina, a mu wooko seibin job fu pai fu a wagi. Uman, luku bun. Manengee, luku bun. Te den e taki, denki fosi i towe. Bika a sani di yu á wani, di yu e laka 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 de, kakafoo e laka laka, dookisi e suku en fu swali. Robbie Amain anga en programma Wiki. Efu Gadu gi u en, da u de ne en baka taa wiki. Wiki na wan programma di e kon na yu nanga meester Robbie Amain, ala fodewooko na neti. Wiki.